लो किकोड़ा ली लो, किकोड़ा, ताजा ताजा हरा हरा किकोड़ा। लो दादा, लो जीजी, किकोड़ा ली लो, किकोड़ा की शाक ली लो। आजकल का नवा नवी सोरा है, खवाड़ी ने देखो, नी तो भूली जावी। का रे पीरिया, का रे काकड़िया ने डोसरा ने भिंडा ने तरोया मेज तो घणी लागी री है पर खेता में। या केदी अर्जी जाड़ वाली शाक लीने आयो तू का रे? ओ बा, काकड़िया ने डोसरा नी तो घणा लागी रा खेता में, मारती कुण लेतो? अरे अशी शाक लायो मूं के लोगाय देखे ने मलेगा। थाके जमाना में थाने खाई वेगा। आजकल की जणिया ने सोरा तो हमजे ही कोनी नी शाक में, या शाक लीने खवाड़ो वणाए। तबीयत मस्त वी जा वणा की। अरे, माके जमाना में मी बारा पूरा काटवा जाता है। अरे, वागरा में घणी लागती है। मी ली ली ने आता ने शाक वणाती माकी बई। अरे, घणी गजब की लागती। मूं लाई भी लूं तो आजकल की नवी नवी लाड़िया वणाता क्या वे? अरे, यू कई बले जागा घर में पड़िया पड़िया, शाक कोई नी वणागा वणा की। अरे बा, थी आगे सालो, नी लो तो। या फोकट दिमाग मत खराब करो। दूसरा आवा दो या। ए सोरा, बक्के बोल जे मारती। थारो टेम खराब कर रियो हूँ, हैं? दऊँ लाकड़ी की तो आँख काड़ दूँ बारे। हाँ, बड़ो सोटो कोई हमजे कोने, हम बसी रो है। अरे पीरिया, अरे ई नाना नाना करेला केदी लायो, घणा सोटा ई। ई करेला के पोलियो में ये गई। ए कलुड़ी, ई करेला कोनी है, ई किकोड़ा है। अणकी शाक बने घणी टाप। अरे करेला तो कड़वा लागे, या शाक करेला ती भी हऊ लागे। ओ, ई किकोड़ा कई वे? मने तो मारी जिंदगी में नाम नी हुणी, अशो न कदी शाक नी वणी। मो तो वणाता ही नी आवे। मो हमजी के करेला लायो तो करेला ले लूं किलो खाण। अरे अणकी शाक था बई ए पूछ, था बई ए वणाता आवे। ने तू किकोड़ा लई जा नी घरे, तो था बई खुश होई जावे के कणा कतरे साल बाद वणे था बई ए किकोड़ा की शाक खावा की मलेगा। ए रेवा दे पीरिया तू, और मारी बई ती मो गारा खवाड़ेगा तू। कोई वातो किकोड़े पिकोड़े की शाक नी खावे वा तो। अरे मूं तो हमजी करेला आवेगा तो करेला लेवा आई थी मूं तो। कोई मारे तो शाक नी खावे। मारे घर में भिंडा ने काकड़िया ने डोसरा ने खूब लागी रा है। हरे कई की मिला बार तो। तो करेला की हमजी थी मूं तो। ओ बा, कई वांदरा री को मुंडो कर रिया थी। थी बताओ कोनी, 80 साल की उम्र है ना थाकी। किकोड़ा की शाक कितरू वणावे? बताओ नी कलुड़ी ए। ए नानी, किकोड़ा की शाक तो घणी हिद्दी रे। किकोड़ा भरी ने वणाओ, घणा गजब का लागे। किकोड़ा के सीरा लगाई दो, ने अणमें वेसण भर दो। वेसण भरी ने हऊ मसालो तैयार कर लो, ने उणे मसाला में सोड़ दो अणाए। हऊ बके तेल में हेकी लो अणाए लपकी ने। करेला की शाक वणे नी वणे, जू की जू, ने पचा पचे खाओ। मजो ही जा, मजो। ओ बा, लई तो मूं लूंआ 1 किलो किकोड़ा, पर शाक थाए वणानी पड़े मारे घर में। मो वणाता नी आवे, भले थी मारे घर जिमी लियो जा। अरे नानी, मूं तैयार हूँ। घणी शाक वणी मने किकोड़ा की। अरे, मांगू की बई ती भी हऊ शाक वणाऊं मूं। नरी बार मारी मांगू की बई शाक नी वणावे, रोटा कर दे ने मूं वणे दूं शाक। साल मूं वणूंगा, ले किकोड़ा तू तो। तो का रे पीरिया, अरे 1 किलो किकोड़ा तोल दे, कई भाव है? कलुड़ी, किकोड़ा 20 का पाव ने 70 का किलो। हैं? कई किलो फिरती के? ए, 20 का पाव ने 70 का किलो। ए नाना, असी शाक तू बेची रो, कोई और भी बेची रो, नी बेची रो? 70 रुपया किलो कई वे, बके भाव लगा। ये माने कदी शाक नी देखी कई किकोड़ा की। ए कलुड़ी, या शाक हरे के नी मले, घणी होदनी पड़े, पूरा जंगलात होतो फरियो मूं, जर जर ने या 5-7 किलो शाक मली है मो खाली। अरे किकोड़ा नाम है अणा को, जड़ी बूटिया खे अणाए, अणा की शाक आदमी खावे तो 5 साल उम्र बढ़ी जावे अणा की। अणा बा ने ईज खाया था, जो 80 साल की उम्र में भी साली फिरी रिया है। पीरिया थारे जमे तो किला का 50 रुपया दूंगा मूं, नी तो मारे तो नी सही री शाक। मारे तो घरे दूसरी दारा वारा वणी लूं मूं तो। अरे 50 तो घणा कम वई जागा। ए सोरा पीरिया, दई दे। अणी शाक ए वैसे लोग ओरखे कोनी। ने ई थारे यां थेला पे पड़्या पड़्या हुकई जागा। ई 50 रुपया आई रा, ई हऊ है। शाक मूं अणई रो है। अरे हऊ जो वणगी नी, हऊ जो लागी नी, तो पूरा गांव में तारीफ करूंगा। लोग थारे घर आई ने तोलई ने लई जा। हाँ, ठीक है बा, थी की रा है, दई रो मूं। नी तो 70 ती कम में मूड कोन तो मारो। कलुड़ी, निकाल ले हऊ हऊ। ओ पामणा, ओ कारा बाल वारा, हाँ थाए ज की रो। अरे किकोड़ा की शाक कितरू वणावे, सही बताई है, गलत बताई मने, ने थी कमेंट करो। थाने आखिरी बार किकोड़ा की शाक कदी खादी थी?